Panḓera pomurari wetu wOrukoze, ohakaere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Mo kaenda puna ami Mitiri Yarire, Ohongi Mumbuu, omukwendata wa Murambo Kaserandu. Aruhe matu puratene konongo yozonongo ndji konḓonona ounongo wozonongo nḓa konḓonona ovinongo, ngo Mitiri Vakotore Oiwandjai, omundu omukwendjandje Keyanda, omundu va Nakavinde, ovare wozongoro mbe heere, mbe ri kOkaoko. Omundu tji we mu tjiwa ke ku pa ouzeu. Imbi ombi ri omihoko vyovakaendu otja ozonongo tji za konḓonona mouye. Omukaendu omutenga, o dictionary wife. O dictionary wife, omukaendu ngu ha kura oumune wovandu varwe, ngu ha rongwa. U muna kutja eye u ri nawa, ke ri posyo, kuye otja kuye ka zunḓa. Wa utwa nao. Opuwo ovandu varwe ngave puratene kuye, u ri nao, oove okumuyakura poo ove okuhumburuka kokure na ye, eye wa kurama mbo, u ri nao. Omukaendu orupa orutjavari, o boxing partner wife, omuhiriyandjerere. Omukaendu ngwi u ura noumba, omupombore wa katjoruhonga, omunazondjakaha uriri, u tunga ondundu potjitundu, u nomutoto. Omukaendu orupa orutjatatu, o headmaster wife, otjirangaranga. Owo oveni mokuhupwa nao, ovatumbe, otji ve hara oviuru ovinene, otji ve ha puratene komundu warwe, otji ve ha tjiwa kutja omundu warwe otjikwae, otji ve yata komundu ngu nomusuro, orondu va tumba. Orupa orutjaine, o party wife. Omukaendu ngo party wife ngwi, omukaendu ngwa suvera omikandi, u ri omikandi, u suvera koṋa ku ku nomikandi. Ma kaondja, ke na ouzeu noho kokutja u ri pamwe nomundu warwe poo ke ri pamwe nomundu warwe. Imba pa vanga, omutima we u ri pu we mu pe. Eye ma ina u hupa kehi yembo ndi rokutja omutima u pa pu mau vanga. Okutja omukaendu ngo party wife, omukaendu ngwa suvera omikandi tjinene. Omukaendu orupa orutjatano, o puppet wife. O puppet wife, omukaendu ondjahe, omukaendu omumwatamwate nao mokuhupa kwe nokukaenda. Tji ma vanga otjiṋa kove me ku tatumisa nourizuve, tji ha ririre, ma pindike kokutja me ku tirise, ove u ungurire mozonḓero ze. Wa utwa nao. Omukaendu orupa orutjahamboumwe, o dustbin wife. Ingwi ouhirona wa pombora uriri, kavi na vya kumwe. Ke rinyanyangizire. Iya, mo mu vaza oviṋa avihe vya harakana, kavi ri mongorasaneno. Hini tji ri mbena, hini tji ri mbena, nu ka mbara oukohoke, kavi na kuyendakana, kavi na mbi ri pamwe nao. O ADC wife, orupa orutjahambombari. Omukaendu ngwi, omukaendu omunaveta. Ka yandjere omurumendu we okuhupa pamwe nomundu warwe. U hupira mongomi, u rira mehi romoukoto. U rira moukoto, u ri morumbo romoukoto, ke ri mehi ra kamwa. Okutja oruveze orungi ma yenene okukara nouvara kombanda yomurumendu we, okutjiwa kutja nai ma ungura, eye u ri pi, u ri pamwe na uṋe. Ka yandjere omundu warwe okukara meṋe yomurumendu we. Ongaro ndja utwa na yo, ovikaṋena vye, ke ritikura, ka tjitire wina. Omukaendu orupa orutjahambondatu, o acidic wife. Omukaendu ngo acidic wife ngwi omurwe, omuyeruke. Omuyeruke, u nomambo omavi, u pombora, u nomambo omavi, u nomambo woye novahande. Ingo acidic wife ngwi, ouzuwo okuya monyama. Omukaendu orupa orutjaine, o office wife. Omukaendu ngwi otjiṋa tje vara okukapita oviṋa avihe, oviungura vye uriri. Tji we mu ṱunine koviungura, kamu na okuzuvasana uriri nyenye. Okutja otja suvera oviungura vye okukapita oviṋa mbi vyarwe, nandarire omurumendu we otjiṋa otjitjavari koviungura vye. Nai imbi oviṋa avihe mbi vyarwe mbi uriri otjiṋa otjitjavari koviungura vye. Wa suvera oviungura okukapita oviṋa avihe mouye. Omukaendu orupa orutja 10, o grandmother's wife. Omukaendu ngwi, omuzaro we ka u pe ombango, okuzara oviṋa uriri vi sasaukira nao, opuwo kutja wa twa mo ozombanda morutu a kaenda. Omukaendu ngu ha hupu omuinyo wa kandino nao, noho a mbara mozongaro zorusuvero, eye u hupa mekuru. Eye omundu ngwa rukuru nao okuza komuzaro we noviungura vye mbi ma ungura, omundu eye ngwa hupa morukuru nao, nu u hupa morukuru, oviṋa vye vi ungurwa ovimuna ovandu mba va rukuru nao, ka hupa mouye wa kandino. Omukaendu orupa orutja 11, o pepper wife. Omukaendu ngo pepper wife ngwi omupyu, u pindika tjimanga, ka upupu okuhakaena kumwe novandu poo kuhupa pamwe novandu, okuya monyama komurumendu we, otjimuna tjitandi mongaro nokuhupa nokukaenda. Ingo pepper wife, ondungu, ondungu. Omukaendu orupa orutja 12, o spinster wife. Omukaendu ngwi u ungura oviṋa otja pu ma vanga, ka pura ondunge kurive, ka mereta kurive, u ungura otja pu ma vanga. Kamukaendu omunambango morukupo, ka vara omurumendu we, u ungura imbi mbi ma vanga poo tja tji me rizuu. Nu wina omapanga woye ye rira ovandu mba mbe hi ya kupwa, ovandu mba suvera. Nu omurumendu we tje he ri po ponganda, eye otje kara nenyando, omurumendu tje ya, otji mu kurungisa mena rokutja eye omundu ngu hupa omuinyo wovakombe, omapanga woye ovandu mbo vakombe. Imbyo mbi ri omihoko vyovakaendu mouye omundu ku wa sokurihongera kokutja u tjiwe kutja omundu auhe wa utwa vi. Omukaendu orupa orutja 13, o occasional wife. Eye omundu ngu he na nḓengu youkaendu uriri. Ma piti monganda ye tja pu ma vanga, osondoro, embo ewa uriri, omundu ngu kaondja uriri. Na kotoka monganda tja pu ma vanga, noho pa vangere. Ke na ruveze nomurumendu novanatje. Mba pa vangere uriri ma kaondja. Omukaendu orupa orutja 14, o kingdom wife. Omukaendu ngwi ondaya komurumendu we. U yeta ohange kouruvi womurumendu we, omukaendu omutunge, epanga romurumendu we, omuyakure, omusekirise wovandu moye, nu wina omurumendu we u rizuva omutongatima tji ri pamwe na ye. Imbo mbi ri omihoko vyovakazendu mouye mbya konḓononwa ozonongo, kokutja tu tjiwe omundu, orondu tji wa tjiwa omundu ke ku pe ouzeu. Okuhepa uriri. Nambano tjiwana, ove ndino mo tokwa kutja u tumune kembo poo u vanga okusubscribe komurari wetu mbwi ohakaere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanahepero momuinyo. Orukoze rwa tuka.